Txe' ain xa' u q'a aa Turquía ti' unq'a niman tetz Jesús. Mamala kurus atun sa'aqi, asterak axhi impu ulu tostiuxh tu tenam Turquía.